Hi, Khrista nung temeim atianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü yangi Tsüngrem O-i kechi ashir, part 22 buba iba video ajanga lemsateper. Ni taoba hopta nung shiogo, ozü kibong aji South England-i pelaner aruba, aser aji oda onok yangi tang Cornwall nung lir. Tsüngrem taochi aser nenok sarasadem agi tanü tashi onok yangi jangra madang lidagi, ano ki jungjung mabentet, anungji odang timba ka ki bentetba mapaji inyaker. Aser iba den külemi, tang ya August ita ya aji yangi school süti, anungji ozü jabaso pa süti mapang asü nungji aji pa nir, kimalen aji kaza senzü ta yamaji, odang timba ka mapang indoktagi, aji oda nenok sarasadem asoshi pelar. Aser ozü jala Jungtila Spain-i ao, outreach ao ta shiba do, yashi meyipa aruogo, nenok sarasadem asoshi kanga pelar, parnok jangra madang mungu aruogo. Aser taruba hopta tsüngda nungji, parnok yangji odang Tsüngrem mapa inyakba, aser odang parnok ina laina experience tatsüka ni share südaktsütsü, anungji iba video ja inoktsütsü merangtsü, saka ano ibaji dang masü kü kinungpo Oprah's Hill album ken trok buba adoka lir, anungji iba ken trok buba na video ja yanglutsü, anungji taruba hopta nungji, anaprong aji inoktsütsü merangtsü. Aji oda ni amanger nenok ajak Tsüngrem O agi temoatsü ngua litsü, aser taoba hopta ni ashiba, nai ne kiyonger pei ama meimang ta ashiba nung aji ni homework agütsüogo, aser ni nenok dang shiogo Tsüngrem dang kü kiyonger ji shiba ta asüngdangang. Aser Tsüngremi nenok dang shiba sayudir parnok dang na ama meimang ta shiogo. Aji oda kari danga iba homework inyaker lira aser ibaji ajanga nenoki Tsüngrem sentsüwangshidaktsür alitsü ta amanger. Aser ano ni tanü iba dak sendakba yangi Khrista dak taküm tasen, iba indang laishiba nung ajemdaker ni ano Tsüngrem O ka lemsatepner. Rom tapu 12. Rom tapu 12 tekong 9 aser 10 ji aji kü mulungjang nung teti aliba laishiba o ka lir, ni aji Sunday school nung alidang, tanurasang Sunday school nung memorize asüba, ibaji aji tanü tashi ni iba laishiba ya mamar. Tanep aji sakar Tsüngrem dang sarasademdang, Tsüngremi aji iba indang laishiba ya aji kü mulungjang nung inoktsü, aser iba ya ajanga aji tanü iba video ya yanglutsüba kü mulungjangi aru nungji ni iba video tanü iba laishiba nung ajemdaker yanglur. Rom tapu 12 pura ji züngrabang aji ibaji Khrista dak taküm tasen indang aji Paul-i ashiba ibaji lir, saka ni tekong 9 nungi azüngtsü, tekong 9 nungi tatem tashi azüngtsü, anungji iba ya tamasa züngdi. Rom tapu 12 tekong 9 nungi, anemsü meteni temeim liang, koba tamajung aji sempang, koba tajung aji azüdang. Atianu meimtep agi kati ka den meimtepang, akümtsübu nung kati ka taoba ta bilemang. Tejangraba nung anü ana teli, tanela nung jangrabangra liang, Kibuba tenzüka liang. Timla nung pelang, timtem tekangshi nung aremzükang. Sarasadem nung maneni akang akanga liang. Temeshipur tenüngdaktsü nung agüjang. Ainer dang temeim sayuang. Aji na, ni taoba hopta nung ashiba, nai ne kiyonger pei ama meimang ta asübaji. Aji karbo ainer ama asütsü akok, nai kodanga memeteba nisung ka nai ajurutsü akok, aser Tsüngremi ibaji tanü atema, tanü atemabo iba ya, iba nisung ya ne kiyonger anungji nai na meimba ama meimang ta Tsüngremi ne dang shirabang, nai parnok dang kechi inyaktsü na. Yangi ashibaji, ainer dang temeim sayuang, temeim sayutsüba ashir waji. Nenok rishikangshirtem dang moajang, moajang aser atakatem tesema na. Tepelartem den pelatepang, tajebertem den jeptepang, nenok kati ka den temulung kasasa liang. Olutsü mapa indang tebilem saka ajemalu mapa nung jajang. Nenok tiak tesang. Shinga nema tamajung melen tamajung tagütsü. Nisung ajak tsüngdang kechi ochi lir ibaji inyaktsü nükjidong yuang. Kokrabang naibo nisung ajak den yimjung nung liang. Temeimbatem nenok sasa mang teyang, saka Tsüngrem ain adokba ata liang. Kechiyong yamai zülua lir. Kibubai ashi mangyangba kü meyong. Ni shia agütsütsü. Saka ne tsükchir yara jiyongdakjang. Tsürara jemdakjang. Kechiyong ya inyakdang nai pa tokolak ma nung rualiba mijang nangtentsür. Tamajung agi tekokdaktsü saka tajung agi tamajung kokdakjangma. Ni aji kü indang Tsüngrem O-i kechi ashir part 21 ajak nung aji kodaser tajung agi kokdaktsütsü. Kodaser asenok iba lima aji odang kanga dang, kechi ashitsü, temenen lima nung alidang, kodaser iba temenen nem masü saka tajung Tsüngrem O nem kokdaktsütsü. Iba indang ni jembia arur. Anungji tanü maneni iba indang, iba nung ajemdaka jembiner. Aser yangi ashibaji anemsü meteni temeim liang ta süba ya ni jongjong a dang ratet nebaji. Asenok aiben kadika meimteper haoja meimer jido temeim sayuteper. Saka anemsü agi meimer sü, shichiba agi meimer. Nai na, aji, nai nabo kodanga anemsü agi meimer aji, nai na koda meimer. Yamaji tangar meimtsübaji. Anemsü meteni meimtsüba. Na? Tepang agi dang mesüra odang temeimji sayur saka aji odang yimya süba agi sayur dang. Ta yamaji masü saka anemsü mali. Odang shitakba temulungjang agi, ne mulungjang ajak agi, tangar meimtsüba. Iba na ashi. Aser ano, atianu meimtsü nung kadika den meimtebang, akümtsübu nung kadika taoba ta bilemang. Aser aji oda meimbaji dang, nai kodang ne mulungjang ajak agi meimdir, aji mada nai aji akümtsübu agütsüra litsü iba nisung nemji. Aji oda, ne dang nungi tilaba asütsü akok, tanubu asütsü akok, mesüra ne dang nungi sensakba nübur ka, taküm ka asütsü akok, saka parnok dang aji akümtsübu agüja meimtsüba. Iba na ashi, na? Anungji, nai kodaser, nai temeim sayubaji, temeim sayuba kisüngji dang masü saka nai akümtsübu sayua meimba. Na? Iba indangji ashirba aji tukong 9 aser 10 ya. Na? Aser yangi, ano tukong 11 nung ashibaji, tejangraba nung anü ana tali, tanela nung jangrabangra liang. Kibuba tenzüka liang, timla nung pelang, timtem tekang shinung aremzükang, sarasadem nung maneni akang kanga liang. Aser iba kanga tongtibang. Na? Kechiba sürabangli, na sarasadem nung kodang teti akang kanga lidir, aji iba takang sarasadem. Aji odang yimya sarasademba masü ko. Asenok aji sarasadem telok, par telok ada, par telok ada, na sarasadem telok aika dang lir. Yimji sarasadem ya war, parnok sarasadem ya war ta. Saka yimya asoshi dang sarasademba masü saka temulungjang ajak agi nai kodang maneni Tsüngrem den jembia lidir, sarasademba ya aji Tsüngrem den jembiba süngdo na. Anungji ne mulungjang ajak agi maneni na kodang Tsüngrem den jembia lidir, mada nedak nungi iba anemsü maketba temeimji atoktsü. Aser nai kodang iba anemsü maketba temeimji agi kodang tangar meimdir, iba temeim denji akümtsübu agütsütepba temeimji atoktsü. Ta ko ya, anungji iba laishiba ya kanga arok arok arok. Aji tanura südang, odang yimya agi aji memorize ayu saka, jungjunga na bilemdang, asenok kodang bilemdang dir, taküm liba liru nung amshitsübaji, iba ba ya lir. Aiben, saksaker, anemsü meteni meimtsüba, mesüra aji na karbo aji odang temeimtsü maketer ta, meima parnok nem akümtsübu agütsütsübaji, saksaker aji, saka nai kodang na Tsüngrem den sendakteba, na Tsüngrem den jembiba, ne sarasadem takümji kodang akang akanga lidir, nai kodang ne sarasadem takümji kanga dang, odang akang akanga züngzünga lidir, itemji mada odang atoka toktsü. Na? Iba indang ashirba. Tukong 14 nung yamai ashir. Nenok rishikangshirtem dang moajang, moajang aser atakatem tesüma. Ano na? Aji temeimtsü maketertem, na memeimertem, na asoshi tamajung inyakertem, na, ne nüngsang jembitsürtem, na ludaktsütsü merangertem, mesüra odang nai memetetba, ainer kar asütsü akok, nai shiba memetet. Na? Itemji asütsü akok. Kari na rishikangshi alitsü akok, rishikangshiba tezüji, odang aji, odang azükba, ima ya masü saka, odang aji na tema mapa tamajung inyakertem na. Item ajakji, parnok dangji, moajang ta shir aji. Na? Atakatem masü moajang ta shir. Aser asenoki aiben atakatem oa tokar. Atakatemer, aya, item nisung samesa ta metsü ajak metsü lokja aji atakatemer saka yamaji tesü ta shir ya. Iba ya Christian taküm ka, ibo yamaji masüra ta shir. Aser ano, yangi ashibaji, tepelar den pelatepang, tachiper den chiptepang. Na? Nenok kati ka den temulung kasasa liang. Ulutsü mapa indang tebilem saka ajemalu mapa nung jajang. Nenok tiak tesang, na? Yangi odang ajakji shia lir, aser shinga nema tamajung melena tamajung takütsü, nisung ajak tsüngdang kechi ochi lir ibaji inyaktsü nükjidong yuang. Anungji, yangi nenok rishikangshirtem dang moajang, aser atakatem tesü ta shir. Ano yangi tukong 13 nungji shinga nema tamajung melena tamajung takütsü ta shir ja. Anungji item ya, mapaji kanga tasaka ko. Aya ya, ajibo makoktsü ta asenoki bilemer saka, na kodang Tsüngrem den tesendaktep, Tsüngrem den jembiba, ne sarasadem takümji na kodang akang akanga kümdir, item mapa inyaktsüba ya, aji kanga tasako masü. Kechiba süra ne tashi agi masü saka, Tsüngrem taochi agi, Tsüngrem tashi agi, na yariba agi, iba Tsüngrem taochi nungji nai item mapa ya inyaktsü akok. Ne reshikangshirtem moatsütsüba. Aser tamajung melen tamajung magütsütsü saka tamajung melen tajung biba agütsütsüba. Na? Ibaji ashirba. Aser anemsü meteni temeim sayutsüba. Item ajakji sarasadem nung akang akanga aliba, Tsüngrem den sendaktepa aliba, ibaji ajanga atokar. Aser ibaji ajanga atokbaji aji, ibaji agi kanga tasakbo masü ta shiraji. Nisung alima shi kisüng agibo, tsükchir dang aji, na, na reshikangshirtem atakatem masütsüba. Masüra tamajung inyakertem nem, tamajung biba magütsütsüba. Ibaji asenok alima shi kisüng agibo makoktsü anungji, Tsüngrem tashi nung takar, Tsüngrem taochi nung takar ashirba ya. Asenok kisüng agibo meinyaktet. Asenok kisüng agi inyakba ja ibo anemsü agi dang meimji sayutettsü. Saka Tsüngrem taochi ajangabo aji item ya inyaktet ta ashirba aji. Na? Aser ano yangi ka ashibaji, temeimbatem, na tekong 19 nung. Temeimbatem nenok sasa mang teyang. Saka Tsüngrem ain atokba ata liang. Kechiyong yamai zülua lir, Kibubai ashir mangyangba kü meyong. Ni shia agütsütsü. Anungji, mangyangbaji kü meyong ta shir. Na aser ni, asenoki aiben, asenoki mang ayangtsü meranger. Na, parnoki tamajung yaba to matoktsü nung, ni kenbosa revenge agitsü nung, na, mang ayangtsüba. Ibaji asenoki jembi, aser ano tsüburtemi aji tanurtem nem, parnok to agi asenok, yamaji asenok dang yamai lamaba tamajung ya ka lir ako, taji parnok denji kodang amajungteptsü ako, ta yamai shiteper. Saka mangyangbaji asenok meyong masü ta shia ja, Tsüngrem meyong ta shia ja. Anungji, na shitak lir, parnoki tai mapa inyak süra bang, odang tokjang ma. Odang tokjang ma, saka Tsüngrem nem dang bendanga agüjang ma. Tsüngremi aji pa mangyangbaji, aji asenoki bilemba ama masütsü akok. Na, asenoki aiben aya, tamajung rang kinyungi takarba alir ta asenoki bilemer. Saka yangji atemer masü. Tsüngrem sentong yabo, nai dang anguba iba nungji atemer masü. Tsüngrem sentong ya talang ka lir. Anungji pai aji kechi koda pa mangyangbaji asütsü pai metet. Asenoki ashitsü makok. Asenoki metettsü makok. Kechiba süra Tsüngrem, na aser ni yanglur sang Tsüngrem ya tila masü. Ne kübok nung ayula Tsüngrem masü. Na? Ne kolok nung asemla Tsüngrem masü. Asenok kolok nung masemba Tsüngrem. Kanga tulu. Anungji pai kechi inyaker pai meteta lir. Anungji tamang agi Tsüngrem nem bendanga agütsütsüba. Tsüngrem dang, hao, mangyangbaji ne meyong asü nungji, nai kechi koma inyaktsü inyakang ma, ta Tsüngrem nem bendanga agütsütsüba, aser yutsütsüba. Aji ashirba. Anungji ni tanü yangi, ano yangi tekong 21 ya, tamajung agi tekokdaktsü saka tajung agi tamajung kokdakjang ta shir. Anungji tamajung jendi asenok taküm nung ajurur, asenoki aiben bilemer. Aser tamajung mapa inyaktsübaji mela mela. Saka tamajungji masü saka tajung nemji tamajungji kokdakjang ta shirji. Na, anungji tajung jagi tamajungji kokdaktsütsübaji asenok alima shi kisüng agibo meinyaktet saka Tsüngrem taochi agi inyaktet. Anungji ni tanü odang yangi tajungshiba ka agütsünübaji arung asenok ajak Tsüngrem den sendaktepa lidi. Tsüngrem taochi nung sendaktepa lidi. Na, yangi ashiba ama, sarasadem nung maneni akangkanga lidi. Tezüji Tsüngrem den anogoshia sendaktepa lidi. Aser Tsüngrem teyari ajanga na aser ni, iba Rom tapu 12 tekong 9 nungi 21 tashi nung ashiba ya inyaktettsü. Kechiba süra Rom tapu 12 ya aji Pauli aji ashiba ya Khristan taküm ka, na taküm tasen, na Christian, Yisu Khrista dak amanger ka süra yamai alitsüla ta pai ashiba Tsüngrem o lir. Anungji asenoki tanü nungi iba Tsüngrem oi kechi ashir, Khrista taküm yimya koma alitsü, iba Rom tapu 12 tekong 9 nungi 21 nung kechi koda ashir, iba indang angateta alitsü merangdi. Aser iba ama alitsübaji Tsüngrem den tesendaktep ajanga dang atoktsü asütongji, ni homework ka agütsünübaji, tanü nungi ano anogoshia Tsüngrem den tesendaktepji ano tali tarokba akümtsü merangang aser aji koda süra akümtsü ta süra Laishiba o zünga Tsüngrem oi kechi ashirbaji angateta iba nung aliba, ibaji ajanga na Yisu Khrista den tesendaktepji aji tajungba küma aotsü. Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.